Solo che o nomme da mæ ditta o ve dixe tutto. Placido Posapiano, commerciante in sedie a sdraio, cuscini di piuma e coperte imbottite. E ciò delinea tutto il mio carattere. Adaxo. E perché m'ò da arraggiâ? Perché mæ moggê a l'é scappâ con un? Adaxo, a n'é miga con un qualunque, a l'é insemme à un mæ cariscimo amigo. Pöi à che prò mi devo avei o diritto de mantegnî unna dònna ligâ à mi? Adaxo. Se pöi mi ghe proibisse e che lê a me fesse quarche matteia, ch'a se caccesse zu da-o barcon, aloa no saieiva pezo? Meghi, meixiñe, giornali e derivaçioin. Adaxo. E beseugna pensâle tutte. Pixemmose un pö comme inte unna lite. Un o me tia un pugno à mi. E perché mi devo dâghene un atro à lê, che pöi lê o me carrega de casci e pugni mi? Adaxo, me piggio l'acconto e no ghe fasso manco de riçevua. Comme l'altro ieri, me trovava lì in Corso Torino, à l'angolo de Corso Barabino, de fronte a-o Farinotto. Monta un in sciô tram. Adaxo, scià no l'à vista a scarpa? O m'à calpestou un occhio de pernice in sciô mignolo. E se gh'aiva a testa o no me sciaccava a testa? L'altro ieri l'altro torna. Me trovava a-o Lido in sciâ passeggiata à mare. Gh'ea un mâ che paivan montagne e un là in mezo ch'o sbraggiava: "Aiuto! Aiuto!" Adaxo, va ben che segge socio onorario da Ligure Salvamento, ma o no l'à visto l'imperversâ di elementi? Mi cös'ò fæto? Ò piggiou o giornale e ò letto: "Genova, cielo coperto, mare agitato", e no me son cacciou. Na, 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 manco pe rie. A domenega dòppo ea in casa, ò letto torna o giornale: "Genova, cielo sereno, mare calmo". Son anæto là, ma o no gh'ea za ciù. Contra e fòrse da natua no se peu andâghe. Me fa rie quello ritornello ch'o dixe: "La lontananza fa scordar l'amore". E perché? E mi, anche se mæ moggê a ritornesse oua, che l'é trei meixi ch'a manca, l'accogliæ sempre ben volentieri comme primma. Eh sì, l'amore è cieco, slovacco.